तो भैया, सालगराम बा हमारा अन आत्माराम बा, आत्माराम बा नया आई गया है, ये मने न्या से हेड्या है, आत्माराम मतलब म्हारी आत्मा। तो ये सालगराम बा ने आत्माराम बा दोई बैठा बैठा एक दिन विचार करे, सालगराम बा का हमारा आत्माराम बा ने क्यो कि यार, वो अपनी फलानी रिश्तेदारी में नुकतो है यार, तमारे चलनो है यार। तो हमारा सालगराम बा की बेन उनाज गांव में, तो उनने सोच्यो यार चलो इकी बात भी रही जाएगी, अन बेन से मिलेंगा, अन नुकतो भी जिम्या के नरा दन हुई गया है। तो उनने सवेरे गाड़ी सोंडई, गाड़ी तैयार करी, अन घर में जैन उनने दीपुड़ा की जी के क्यो कि जो है कि हूँ आज जो है नुकते जाऊँगा। तो कह के, "कहाँ जाओगा नुकते? ये छोरा नान ये दवा दवी उड़ाने में लग्या है, या हमारे भी मक्का का खाद देने जाणो है, इना दीपुड़ा का कौन राखा कौन? कहाँ चल्या तम उठिन? तम थोड़ा दिन पहला तो की रह्या था कि वो अधिवेशन हुयो है न, उकमें हमारे नुकते जाणो बंद कर्यो है ना, अब हूँ तो नुकते नहीं जाऊँगा। तम तो चार दिन सही साट रहा न पाछा ऐसा का ऐसा हुई है।" उना अधिवेशन को असर कितना दिन रह्यो तम्हारा में? दो-चार नुकता नहीं गया होगा, तमने पाछी गाड़ी सोंडई तमने तो। अरे कह, वो तो वहाँ अपनी बेन का वहाँ है ना, अधिवेशन में क्यो भी क्यो है कि छोटो करनो है, सपाज खत्म थोड़ी करनो है, म्हारे जानो पड़ेगो। तो कह के चली जाओजो, तो जल्दी आई जाओजो। अने भी छोरा ना खेते रहेगा तो ना ढोरना का निराव पूड़ो कर दीजो, अने इना दीपुड़ा के राख्या करोजो। तो कह, "हाउ, जल्दी आई जाऊँ।" माँ की जगह गया साहब, सालगराम बा ने आत्माराम बा दोई नुकता में जीमा चूठो करीन, उनका रिश्तेदार घरे चाय पीन, फिर हमारा सालगराम बा उनकी बेन का न्या की जगह चली गया चाय पीने। अन वहाँ सबसे मिले अन बेन को घर भी अच्छो लंबो चौड़ो। अन हमारा सालगराम बा का साथे फिर एक घटना हुई गई साहब। घटना को न सालगराम बा को तो असो है कि चोली दामन को साथ है। तो सालगराम बा को चश्मो खोई गयो। सालगराम बा ने चाय पी लीन चलती बखत सबको किद्यो कि हूँ तो जई रह्यो, तो कह, "हाउ ठीक है, आवजो पावणा ने जल्दी आवजो न, यो आवजो न, वो आवजो न। राखी पर बीर के भेज दियो, तम तो इना कीचड़ में तमारे से गाड़ी चलाने आने की नहीं बने, नहीं तो हूँ आई जाऊँ।" वहाँ ऐसी बातचीत ना हुई उनकी। अन हमारा सालगराम बा ने चलने लग्या ने याद आयो कि चश्मो रे म्हारो, तो देखे तो टीवी कने देखी लियो ने, सोफा कने देखी लियो ने, सोफा नीचे ने, पलंग नीचे ने, आधो एक घंटो हुई गयो चश्मो ढूंढते ढूंढते, अन चश्मो नी पायो। अन दोई सालगराम बा ने आत्माराम बा दोई चल दिया, 3-4 किलोमीटर आया ना, इसे माई ने फोन कर दियो, "2 बजी गया, अभी तक था बा नी आया, लगा तो छोरी फोन, लगा तो थारा बा के। उनके कहाँ तेड़ दूँ?" ते फोन लगायो, "कहाँ है?" ते कहे, "बस अब न्या से चले आते।" "इतना लेट कईं में हुई गया, इतनो मोड़ो कईं में कर दियो तमने? ते वो दीपुड़ो कत को याद करी रह्यो तमारे।" नाम याद खुद करे कि वे आए ताकि ये आफत वे संभाले, अन हम हमारो काम करा, अन वो दीपुड़ा ने एक बार भी नहीं पूछ्यो कि काम हाँ बा। पर भैया, वे तो को नाम लीने, दीपुड़ो तमारे याद करन, तम आया नहीं, यो न फलाणो न ढिमको न अमको न। अरे, कह, "हूँ कईं, म्हा चश्मो खोई गयो।" "तो कहाँ को चश्मो खोई दियो तमने?" "वो पिछला महीने लायो थो नी वो।" "ओ माजीड़ा, वो तो 1200 रुपया को थो।" अरे, कह, "1200 को थो, अब कईं करूँ, 2 घंटा हुई गया ढूंढते ढूंढते।" तो फिर अब दोई जणा में जो वार्तालाप ने छोटी मोटी कहासुनी हुई रही है, बहुत आनंद की बात है। "ए, तो तमने 1200 रुपया को चश्मो खोई दियो, तमारे कईं जरूरत पड़ेगी थी ऐसे नुकते जाना की? उना चश्मा के हेडिन क्यों धर्यो तमने?" कईं म्हारे, अब कईं की दूँ तमारे न्या कदी। "अरे सारा बाब, हूँ तो बहुत ढूंढ्यो, मने नी पायो, अब कईं करूँ?" "तो एक काम, कईं सगळा छोरा छोरी ना से पूछ्यो, कोई छोरो छोरी तो नी तोकी गयो के?" अन न्या कईं करोगा? तो के राखी रिया दीपुड़ा के हम। तम एक बार हजू चलियो, कोई छोरो छोरी पेरी गयो होगो तो पाई जाएगो तो लीने आई जाओजो। तम तो 5 बजे तक आई जाओजो। न्या कईं हुई तो आई रिया छोरा ना, अने हूँ पाणी पीवी दूँ इना ढोंढना के। अभी सामने राखी है ही, पैसा कोड़ी चावेगा ने तम पाछा दूध का बिल में से लीन चल दोगा, ने पाछो चश्मो लाओगा 1200 रुपया को। तो सालगराम बा ने सोची कि हाँ यार, बात सही की रही यार, हुई सकतो कोई छोरो छोरी ले गयो हुई चश्मो। सालगराम बा ने सीताराम बा पाछा मुड़ीन आया 5 किलोमीटर, अन फिर पाछा बठन देखन, उनसे सबसे पूछे कि यार, कोई नानू नानी तो कोई नी तोकी गयो चश्मो? अब भैया, उना बा की बेन आई भीतरे से, तो कह, "कईं हुई गयो बीर, तू चली गयो थो न, पाछो आयो, तो कईं हुई गयो, कईं ढूंढी रहा तम?" तो कह, "म्हारो चश्मो खोई गयो, 4 घंटा हुई गया ढूंढते ढूंढते, अन फिर रास्ता में जैन म्हारा दिमाग में आयो।" फिर झूठ बोली गया, यूं नहीं कियो कि म्हारे चमकायो है, ते हूँ पाछो आयो है। "म्हारा दिमाग में आयो कि कोई ना बच्चो बच्ची पेरी गयो होगो।" तो कहे, "बीर, कितरा चश्मा है था कने?" तो कहे के, "एक चश्मो है म्हाकने, हजू कितरा? दो रहता तो हूँ कईं ढूंढतो कईं?" तो कहे, "यो था माथा में लाग्यो, यो कईं है रे बीर, तू की दूसरो थो?" ओ बा, ओ बा, और न सालगराम बा न चश्मो न्यू कर लियो, नरी बार माथा पर कर लाए ने, अपन कोई मिल जाए तो पड़ी नहीं जाए ना, असो न उसो। अन वी 2 घंटा हुई गया उनको ढूंढते ढूंढते, उनने उनको माथो कुट्यो। अने के, "वाह, ओ भाई, हम तो 2 घंटा का ढूंढी रहे, जद अब जैन पायो यो, न तू नहीं बताती तो हम तो कह जा करता कि जी क्या करता।" तो घबराहट में कईं है कि हमारे बहुत सारी चीज ना याद नहीं आए, जल्दी जल्दी में हम उल्टा सीधा निर्णय ले ला, कोई से छोटी मोटी बात ना पर किचकिच वाड़ो कर ला, झगड़ो कर ला। को समझदार आदमी की गया कि जद जोश रहे, जद होश नहीं रहे, अन जद होश रहे, जद जोश नहीं रहे। तो इकालिए कदे भी कईं ऐसी छोटी मोटी वाद विवाद या ऐसी कईं बात हुई जाए, तो उना समय का टाल देना चाहिए आदमी के, उससे पीठ बतइन कि हाँ, चल, थारे से काल बात करांगा। जो भी अपनो मैटर है, अपन काल बात करांगा, वो समय टाल दो, अन बाकी फिर सब अपना आप व्यवस्थित हुई जाए है मामलो। सबके इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत। यूट्यूब पर अपनो चैनल इंदर पटेल के वीडियो सब देखता रहो, आनंद लेता रहो। जय हिंद, जय भारत।